Sòm 7. An chan David té chanté ba Bondié, asou sa an Benjamit yo ka kriyé Kouch té di'y. Étènèl Bondié, sé adan'w mwen ka twouvé pwoteksion. Délivré mwen dè sé moun-la ki ka pèsékité mwen an. Paské yo ké tonbé anlè mwen kon lè an lion ka dévoré an bet, épi pèsonn pé ké pé fè ayen ba mwen. Étènèl Bondié, si mwen fè sa yo ka di a, é si mwen sé an kriminel, si mwen aji mal épi an moun ki fè mwen di bien, si mwen krazé an moun ki pa fè mwen ayen di mal, enben, si sé sa, lènmi mwen ni ka kouri dèyè mwen pou trapé mwen é pou krazé mwen. É i ké pé trennen mwen adan labou pou imilié mwen. O Bondié, lévé kòlè pou baré chimen sé moun-la ki anrajé kont mwen an. Vini édé mwen, sé wou ki ka fè jistis. Kè tout nasion sanblé alantou'w, é ou ka rété anlè twòn ou pou dominé yo. O Bondié, sé wou ki ka jijé tout moun. Fè mwen jistis paskè mwen inosan. Fè yo sispann méchansté yo, épi afèmi moun ki ka maché dwet. Paskè ou sé an Bondié ki jis é ki konnet sa ki an fon tjè tout moun. Bondié sé boukliyé mwen. I ka sové moun ki dwet an zafè yo. Jijman Bondié dwet, é a tou moman i ka fè'w sav sa ki ka kontrarié'y. Si sé méchan-an pa ka rékonnet sa yo ka fè di mal, i ka filé lépé'y, i ka pwenté flech li é i ka vizé yo. I ka voyé anlè yo tout zam ki ka tjwé, épi sé flech li a ka simé difé. Mi vwala, méchan-an ka yenki katjilé bagay pou fè moun mal, pou tjwé moun, é pou fè yenki kouyonnad. I ka fouyé an gran tou pou piéjé moun, é sé li menm ki ka tonbé adan. Tou sa i ka fè di mal ka ritounen kont li, é sé violans li menm i lévé ki ka ritonbé anlè tet li. Mwen ké toujou lwé Bondié mwen paskè i jis. Mwen ké chanté ba Bondié mwen ki an tet siel-la.